Kiambote, kiambote kwa ana ne Kongo. Wau. Mokweto, muna ndinga vata ikala. Ka tumokena muna ndinga Kiputu ko. E kuma, atu akembe vo mbote ovovela muna ndinga vata, vo toma sasula. E diambu tuvwidi mfunu. Diambu di angivwidi kwa atu vo: Mbuta muntu, e diambu die nkoki wo nzenze, ovutukila yo diaka. Ka tutomene bakusa e nkoki yo nzenze ko. Ka diambu ko. A mpangi zame, kwaku tuvovelanga kwaku yayi kanale, nkumbu kanale, Ana ne Kongo. E mambu ivovelanga mono, mambu matadidi Ana ne Kongo. E ndioyo muntu itavovela, mwana ne Kongo kenina. Nana vo ngakamba vo ka musi vata ko, kansi ngizigwa mpe a pasteur ze nkaka. Avangilanga yandi salu va kimosi akembe vo, no, musi vata kwani keninanga kansi e zo mavanga ma Kinshasa, kasala zo sisa koko, unata zo kuzombo. Kansi ntangu tukele ku Kinshasa, kuna tuwutukila. Tukala fwete mona vo e nitu, nitu ze Kinshasa, kansi mu kati, e ngindu zeto ye mavanga meto, matieto, kuna tutuka. Tukala mpe atu awole. Nakota kuna lupangu lweno vo kuna nzo se diaku, e ngudi aku, fwete mona vo nge muntu vutukidi kuzombo. Navaika, wele ku sikola, vo ku salu kwenda, vo mama nkaka, vo ku zandu kwenda, wele te zandu, fwete mona vo nge muntu kotele muna yoyo nkanda, di diodio, ti diodio vata katukala. Nge muntu, muntu Kinshasa. Kansi nitu kwani ze mbazi zitwasonga vo nge musi Kinshasa uninanga, kansi muna kati aku, nzombo kwani twakwenda kanga di. I dina vo, eno lutwa kundanda kwaku YouTube, lukota lukisonikisa kuna YouTube, kufuta kwaku nzimbu ko. Nakota kaka kuna YouTube, Ana, espaço, ne, espaço, Kongo, com K, Ko, Kongo. E ngunga vana zulu, nadoda kaka yo e ngunga, vakumona ku nkumbu aku ikotele. Konso ntangu tutivangi video, e video na ikote kaka koko, kuna kielo kiaku, se umonanga. A mpangi zame, nze vo mukwenda sivikila unina vo: Ah! Ke mambu yani vo, e wau mambu ma nzo Nzambi kele kota ka mambu mani ko. No, kikotele mambu ma nzo Nzambi ko. Kansi tuninanga ye muntu uninanga koko kuna nzo Nzambi. Yani mpangi eto kansi, kuna kakatuka. Kasobele ngindu ko. Kasidi sisi mavanga ma Kinshasa ko, mavanga ma Kinshasa, kakawutukila Kinshasa, nete mo. E wau, yani muntu kuna Kinshasa, mwivi nga kakala, yani kamalandwa. Salu kiani, kwenda koti kaka e mfuka. Kwenda baki nzimbu ze atu. Wau, e koko sidi tini mfuka. E mavanga mambi, wizi vutuki kuzombo. E wau kuzombo kakotele yani muntu, kazole mpe soba mavanga mandi ko. E mo mavanga mambi, i mavanga katwa tatamena kaka yandi. Momo i mambu tutavovela. Katutavovela mankaka ko. I nkoki wo nzenze ndiona. E nkoki wo nzenze, yeka yesasula. Nze vo eno lutomene zaya kweno e nzenze. E nzenze yo ikalanga ikulu tudianga vo, na lusenti kukati tumona vo eno muntu vaikidi, na kavaika lusidi muna kangu, luvili kanga, muna luku, yima ye mbote. E wau e nkoki wo nzenze, yani nzenze nsamu nga kakala yau kavanike kwa atu. E wau nzenze na kawutuka. Kuna wulu kwani keninanga. E vo nsala, mavemba, mukuna vaiki zininanga, fwete mona vo e nzenze mukuna nkoki keninanga vo: ke, ke, ke. E mu mpimpa, e mpimpa na kubwaka ka fwete mona vo yani nge nzenze. Ke, ke, ke. E duki lweke, e duki lweke, lwakala lwakubama. Muna zinzo zeno, kalwenisie yuma mu kielo ko. Lwavaikise kombo, lwenda kombi e sanzala yeno. Yani i nkoki nzenze yo. Yani nzenze ndiona. E nkoki u nsamu nzenze. E nzenze mu wulu keninanga. Kansi yani nzenze, kuna wulu keninanga. Yuma ikulu kadiangi kuna wulu, vaikisi vambazi. Nakadie nguba, bakidi titi ze nguba, sidi vambazi. Nakadie manga e koko, bidi baki yuma, sidi vambazi. Kansi mu mpimpa salu kiani kuna kokodi vo: Muna zinzo zeno e duki mu kwiza keninanga. Kawani matiti muna kielo kie nzo ko. Kawani mpe yuma muna kielo kie nzo zeno ko. Lwenda kombo di, lwenda kombo di. Yani nzenze ndiona kuna wulu diani. Kansi kuna wulu keninanga yandi nakadie nguba, bakidi nguba, sidi kuzulu. E wau, e wulu die nzenze lutomene zaya kweno. Ntangu lumonanga e tupu. Wa! E tupu, e nzenze mu kati keninanga. E diambu lumoninanga vo nzenze mu kati keninanga. E yuma ikalanga vambazi muna wulu die nzenze. Luzeye vo e nzenze mu kati keninanga e vava. E yuma lumonanga e vambazi, e nzenze vo idi zosia. E wau duki nakalwaka, mukuna talila keninanga e fulu zo, awa bidi kombo. Kalwaka vana fulu kie nzenze vo, oh. Owau, e yani nzenze. Okele vanga e nkoki. Owau kielo kiani kiefuluka. Atala vo kuna kielo kie wulu die nzenze divo afuluka e matiti. Ya kulu kakele die kuna wulu yani, katwa loza ko. Mukule sekele na e vambazi. Kansi mu mpimpa salu kiani kuna kokodi vo: E duki lweke. E nzo zeno lwenda kombo di. E wau, nzenze i kamalandwa, kuna nzo Nzambi yandi vulumbukie. Luyeka mavanga meno ma mambi, kuna nzo Nzambi yandi tomo, kuna longo keninanga. Ezi kukamba kutu vo, kuna Kinshasa, tila nga katine yani, e fulu ki kisalu ki pasteur, kasidi kio baka ko. E walwaka ku Zombo, Kamalandwa se pastor. E wa ndiona umvene kio kifumu ki pastor nga nani? E ndiona pastor wizi zivange sambu, lubakidi kifulu ki pastor lumvene nga nani, nga vanga kio? E mutu kamonika ko. E Kamalandwa se pastor. E wau e Kamalandwa vani kange longi kuna nzo Nzambi. E mambi yeno kaluvangi ko. Wau yani koki nze, yani koki. E koki yani kuna nzo Nzambi ko. E maukulu momo kaluvangi ko. Yani Kamalandwa. Kansi kuna kielo kie nzo ki Kamalandwa. E matiti mavwa fuluka. E mono ye bobo bo. E yandi ka mutu ko. Lumbu kia nkaka kuna nzo Nzambi, mpangi mosi ukala zingila kuna Hoji ya Henda. E ndiona mpangi, usopa kwani kakakala ye nkento ani. Kansi wakakala ntima mbote, tokala ye ngudi mosi, ukala zingila kuna Viana. E wau yena ndio ngudi, ndiona nketo, ndiona nketo mbuta kibeni, ka mwana nswa ko. E wau yena ndiona nketo yakala ufwa. Usala kaka yani mosi. Wau kafwete tuka kuna Viana, kafwete baki kalu. Kalu zi candongueiro, kiza lwa kuna nzo Nzambi. Konda. E wau ndiona mpangi kala kuna Hoji ya Henda. Yani yakusopa nga kakala. E yani mpangi eto yakala. E ndiona mpangi, kizeye ko vo mpila kena nkumbu vo. Kansi e ndiona mpangi, ntima mbote nga kakala yau. Ntima mbote kibeni. E yandi João Bonzali i nkumbu ani yani. E João Bonzali ye nketo ani, e kio kilumingu na kikala, na kilwaka kilumingu, fwete mona vo yandi tukidi kuna Hoji ya Henda, bakidi kalu diani, wele kuna Viana, wele baki Mama Luiza. Wizidi Mama Luiza kuna nzo Nzambi. E nzo Nzambi na imanisa, bakidi Mama Luiza, wele kumvutula kuna Viana. Bosi kakwenda kuna Hoji ya Henda. Kinga nze dio diambu divangamanga, yani Nzenze Kamalandwa kakele dio mona diambote ko. Lumbu kiankaka kuna nzo Nzambi, yani Nzenze Kamalandwa vo: João, otelama. Na vo: João Bonzali, telama. Kuna nzo Nzambi, João Bonzali telamene. E mono longi ivanikanga kwa kuna nzo Nzambi. E Nzenze uvanga da kinanga e koki yani yani. E mono kwaku sambila tusambilangi kwaku. Ma ivovangi mono itwa longi kwaku. Mo i mama fiti vangi. Kansi e nge João Bonzali, tala ikutalanga. Mukuna vani kunange bole yako, kwa nketo. Eto diambu kwaku nzo Nzambi katuzolele mo ko. Yani João Bonzali kavani kidiaka e bole yako, Mama Luiza Luzaisu ko. Kanata vo kena kusisa kuna Viana. Ah! E nzo Nzambi na pi. Au kuna landi kenda, kamona vo: Ah! Muna mvovo itu e nzo Nzambi imuti. E mo mavanga kwaku ka mavangama ko. Fiti kuna baki e ndiona ngudi kwaku, nati kwaku. E ndiona ngudi mbuta, ka mwana nswa ko. E wani mpangi João Bonzali una ye nkento ani, ntangu akwenda, mukwenda kinange nkento ani. Ele baki ndiona Mama Luiza Luzaisu, anete kuna nzo Nzambi. Ah! E Nzenze Kamalandwa vovele. Ah! E Mama Luiza Kailu, dimvene kiadi ku ntima vo. Ah! Yani Mama Luiza Kailu, dimvene kiadi, dimvene kiadi kibeni vo. Ah! Wa mono kina kalu ko, ndio mwana kuna kumbaka mpangana lusadisu. Kinga zimba kavanga kama mambi. Ah! Ka diambu ko. E mpangi petu ka kiki lumbu. E Mama Luiza Kailu kakunata diaka. Yekele. Kansi yani Nzenze twavange koki kuna nzo Nzambi. Ntangu kamanisange nzo Nzambi yani nkento ani, unwutidi ana, kakunata mu kalu diani ko. Muna kalu diani fiti mona vo, Ninia ye mbuta ani o nkento akotele muna kalu diani. Lumbu kie kilumingu, mu suka, yandi, Ninia kakwizanga yandi. Ye mbuta ani o nkento, nete kuna nzo Nzambi. E nzo Nzambi na imanisa, yandi bakidi mwana nkento Ninia, ndiona mbuta ani o nkento, wanete ku nzo. E nkento kasopa uta yani ana, muna kalu diani kakota. E Nzenze Kamalandwa ndio. Ma kavovanga mankaka, ma kavanganga mankaka. I koki o Nzenze ndiona Kamalandwa. E koki ani o nkaka vo duki. Lwenda kombodi zinzo zeno, kansi nzo ani yandi ifuluka i matiti. Ninia kotanga muna kalu diani. Kuna nzo Nzambi, ova fuluka efuka. Ntangu kize batakana yandi. Ntangu kabatakene muna jipi kakele yau i Cherokee. Bebe yatu. Kakala diambu di nzimbu, 7000 dólares. E muntu mosi kakele yani mfumu. Kansi vakala mwana mosi oyo wakala Antonio Zola. Yani mpangi kakala yani general. E diambu dilweke kuna dio mpangi, e mpangi wizi vanik'e moko ku Kamalandwa. E Kamalandwa, kalanga ya kundi a mfumu kansi zo nzimbu. Kalendele zo ko, kabake zo nzimbu, kuna ndiona muntu kele mfumu. E ndiona muntu pe general kakala. Kansi, bizi vaika e mpangi. Kanda di Antonio Zola. Yandi na kakota, wizi vanik'e moko. E kalu dibakame. O nzimbu, afutidi zo. Kansi, e ndiona mwana nga umvanike moko, e lumbu kia unu kutu e nzimbu zandi 17000. Undie nzimbu. E zono yevovele diambu die mfuka kakala zau, kinga zi Kamalandwa kalele ko. Wakawidi e talu ze nzimbu zina muna moko zandi ze atu. Mukuna bambu kina, zo nzimbu, tufwete kala zo nzimbu ze ndiona mwana. E pipa mvimba kalele ko, kwena boko di wana endo, zaya luzaya. Mona lumona mambu ikuluvanga eno. Oh, Kamalandwa. Ki diambu vange o atu. Wata kuna kweti meno ko, zaya luzaya ku. Mfuka ze atu nange zau nge Kamalandwa. Nana twa buni maladi malau. Kamalandwa nge. Ngandu uli nange nge ve, ukonda ludimi. E Kamalandwa. Kamalandwa ngandu. E ngandu kakala ye ludimi ko. E ngandu kaluka pe ko. Na kamina, minini kaka. Na kase yume muno, na katafuna. Yele. Ewa eno, ankwa dibundu, kwendanga kuna dibundu. Mukulubambula ngininange mbundu. E ndiona vanga diaka kizowa. Kavani ki koko, kavani ki tambi, kavani ki polo ko Kamalandwa. Na mina. Na lumbokela tambulele. Na lupapa kalukumbona ko, mukulukamba ngininanga. Kamalandwa. Ngandu keninanga yani. Na kamina, kaluka ko. Eno mosi, lutomene zayo mo mambu bo. E nzimbu zeno kavwidi baka, ate lumbu ki unu zo nzimbu, katoko na futi nzimbu zeno ko. Na lulomba kaka nzimbu nge bondisa kubondisa, ewa mpangi mbombi wofwa. Kamalandwa nate nsamu kuna nzo Nzambi bo, e mbombi kaluvavi diaka ko mbombi wofwa. Wa Kamalandwa, e ndiona nga ukambe diambu die mbombi nga nani vo mbombi wofwa, wozikwa. Kamalandwa, songa kutusonga. Kwe uzikile e mbombi e ngeye? Nzimbu ze ngani unanga zau. Kamalandwa. E ndio mpangi eto nkaka. O irmão, que é o nome dele também, que você pegou dinheiro dele? É o irmão Maonzo Paulo. Kule nzimbu ze irmão Maonzo Paulo ko? Ntangu futidi nzimbu ze Fonseca. Mvula kwa? Kakuma kumole mosi ko. Ele kunata kuna mapolisi, kuna mapulusi. Bosi bakidi ngolo ze futile zo nzimbu. Ukumvanike nzimbu muna dollar, bo ukumvanike nzimbu muna kwanza. Zo i ngangu zaku. Wa wena bunde nkisi kuna nzo Nzambi ibuti, ibuti. Yani Mfumu Nzambi nkisi mieno katoko vanika nzimbu ko. Wena loki makanda mangani. Wena nzo Nzambi, mpasi vo, ufo kwa mini e nzimbu zau. Kuzeye ko vo nzimbu zau, mpasi za mwenange nzimbu zau, sala salange yau. Ena tani makanda mau. E mono mukuna kambi ngininanga. Kamalandwa, ka muntu sakanena ko ngandu. Ukonda ludimi. Kaluka pe ko. Wena kambi ngininanga. Waku nge kutu kukambi mukubo. E diambu die nkaka nga lundomba bo mbuta muntu. E dio diambu die ntete o nsoni. Ovutukila dio. Ka ntete o nsuni ko. Ntete o nsoni. Ah! Yeka yesasula. Ampangi zama. Wau lutoko na zoli akento angani. Wau lutoko na vangi mambu masweka ma. Kansi. Na bwa muna tupu ngani. Luze tupu. Na bwa muna tupu ngani vo nkento ngani. Ntangu vaika muna tupu, na mone ngeye. Naziata mapangi ama. E nsangu kuna vata tuka, lwaka dilwaka. Kuna diodio vata mpe batakene ngeye. E nsangu sitambula. Nakatule nlele ngeye. Naigeke ko, e konge koko. Nge muntu fwidi e nsoni. Kansi kuvilakani ko kuna vata tuke ngo e nsangu lwaka lwaka bwe kingani ko keninanga. Batakene mu ntambu. Angeke watu bwe konga keninange ko. Batakene. E watu nayambule koko. Ngeye wele vutuki kuna vata tuke ngeye. Kuvilakani ko, ntangu lwaka ku vata, se okonda mbobo de kambeka e kanda. E kuma tumene za kwa ku vata, e mambu venge ko, kwa malweke kala. Zaya yo. Kansi mbuta muntu, wo twa kwenda vutuki kuna vata. Ye ntete wako yo, wo nsoni. E ntete wo nsoni. Ka uzitanga muntu nkaka ko. E ntete wo nsoni. Zita uzitanga kansi muna ntu aku. Ngeye venge mansoni. E kuma e mambu venge ngeye. E momo mansoni venge ngeye. Ka mukala muna ntu a muntu nkaka ko. Kadi lenda mpe zitila muna ntu a muntu nkaka ko. Kansi mu ntu aku ngeye. Kamalandwa, nana tuvunine maladi malau. Kansi zita de ntete nsoni. Ku ntu aku uninanga. Ezi kukamba vo, yayi lumbu kutu e jipi kakalanga yau, katwa kangala ya jipi ko. Yayi lumbu, mu kuna kanga dikenanga yo kali de mbwaki. E nzo kutu, kuna nzo ani kutu kakala ko diako, yayi lumbu kuna kinta keninanga. Kota kuna swamini. Nakavwande ko kuna chenti, mona kaka vo, e ngindu kaka ku telefone ko, e toyo kokole diaka vo bukati. E toyo ne Kongo, katwa kokola kavukila vavye e mambu, kansi mu kwenda asusu munikeni nange yatu. Ezi vutuki ku vata e mavanga mambi. E momo mavanga ngeye neto ku Zombo ka mavanga meto ko. Kuna Kinshasa nga tokala yeto, kututukile tusasukile yeto. Tokala vumbula. Manu Antonio Kiketa, Keva Kiketa Ntumitangwa, manu mukuna sasuli ngininanga, mbut'ama. Manu Masivi, Pastor Tsimba, mukuna teti ngininanga dioko, ye katule nkanda, ye katule mwanzi. E mbut'ama nkwanga ngu kulilenge ku Zombo kupanika nge longi vo, ne Kongo, nda koko ni mbuta kimbote kiaku, kimpova nkumbu ko. Eza kupondila nge muntu. E Kamalandwa, makesa kenanga mau, akangalanga ye nkele. Avonde mpangi mbombi. Eza kubondile diaka e mono kizole ko, nzole vo ozinga. Okala e luzingu lwa nda, mbut'ama. Ye vene kimbote. Wayi ni Kamalandwa vo, e zono mu mpimpa tauka wili kaka e sambu vo, Kamalandwa, fuka ze atu kinanga za kuna nzo Nzambi. Kamalandwa ditumukini, bakidi telefone vo. Kuna bokidi vo. Atu oleka nga kala. Wanga mukuna bokidi unanga vo wasusumuna vo mbwangu waku. Keto nzimbu twavovela. E nga kukeni kubo zo nzimbu. 17000. Yani kaka kamba ezo nzimbu kufuti diaka ko. Oh, nana tuvuni maladi malau, mbuta muntu. Vo kafuti diaka ko, e wanga yo bake 3000. Vene kuna Pastor Danda. Kanata kuna Kabinda kana vani kinyo mwana. Pasteur Danda, bame tubila munu ke nge ke Mbengo Mbengo. Bika mu tubila nge. Pasteur Danda na Kabinda, bame tubila munu ke nge ke Mbengo Mbengo. Munu diaka mu kele kisimbi, Mbengo Mbengo mu kele. Munu kutu nkumba kuna ya kele. Mu zaba ve kana nge diaka nkumba kana kuna ya kele, mu zaba ve. Mais munu mu kele na bampangi mingi ya Kabinda. Mu vwandaka na ba José Casimir. Mu kele na bantu mingi ya Kabinda. Bampangi, beto butukaka na bau na Matadi, na Mbengo Mbengo. Mu ke bokila nge samu muntu ma sasudila nge mavanga ya mpangi ya nge. Inzo a Nzambi ya Imuti, inzo a Nzambi ya nkisi. Mu na kutubila nge, ye ke inzo a Nzambi zole, ya Imuti, ina masaka tula bankisi ina ya yandi, na inzo a Nzambi ya beno ya message, ina babisilaka mikanda. Imuti ke kwandi association. Yau yandi ke na kuzibulila ba inzo a Nzambi, ani salaka mbongo nandi. Nge me kamanga, ani me bisila nge mikanda ya nkaka na bankisi, ani me envoûter nge. Mpangi, mu ke na mambu mingi mu ke tubila nge. Ya nkaka, mu lenda tuba yau ve na télévision. Mais mu ke tubila yau kaka na meka solola na nge, na dikanda ya nge, parce que munu mu ke na bantu me zaba. Mais faut mu tubila nge yau na téléphone, privé. Samu mu manquer pe respect na mbuta ya nge ve ke kuna na Luanda. Bosi mu ke tubila nge diambu ya mbuta ya nge. E mbuta ya nge ke expliquer nge munu mu ke nani. Ina ke secret me lunda. Mpangi, ina vana kwani message samu na Pasteur Danda. Munu diaka mu ke mbengo mbengo, mutindu nge ke mbengo mbengo. Ambuta se atu. Eno lutoko na sevuvu ku Kamalandwa, Kamalandwa Kingumba. Irmão Luzolo Mabiala João Paulo Ovila. Akembe vo una kwandi, kansi lumbu tumokena ye yandi, e kiokio lumbu se yevanga vo kavova. Muntu mosi utsonekene vo, João Paulo tai Canada, kala tu aboka. Yevanike nsamu vo kukana kele nanga kambokela. Mpasi vo tuzaya, tuwe ndinga, atu kuna nzo Nzambi awe ndinga. Tuzaya vo, mu luzingu keninanga. Wa pastor Kamalandwa vo, e Mbombi wofwa. E Mbombi wofwa, lumbu kizidi e pasteur Likofu, e ngeye wotwike Mbombi kuna aeroporto, kena baka e pasteur Likofu. Lifoko. Kinga nzenge, atu kalanga au, enangi masolai, avele kala e siku koko, e pasteur Lifoko kakoti ko. Irmão Mbombi kavutuka. Irmão Mbombi akunkamba vo, e amfumu zaku kuna nzo Nzambi avele nsamu kwaku vo, e Lifoko kakoti ko. E wa mpangi eto Mbombi kakamba e atu dio diambu, divange mpasi kuna ntima Kamalandwa, wa Kamalandwa mfumu keninanga. Ovondisa mpangi Irmão Mbombi. Até muna lumbu kia unu, e nitu mpangi, e mpangi Mbombi e nitu kaimonika ko. Lumbu kia nkaka, pasteur Kamalandwa kwiza kuna nzo Nzambi vo, mono mbakidi e nsamu mpangi Mbombi wofwa, woziama. Te lumbu kia unu e nitu katomona yo ko. Ah, Kamalandwa. Koki wonzenze. Mankaka kavovanga, mankaka kavanga nge yani. Kamalandwa, ngandu ukonda ludimi. Kalu kaka piko. Na kamina minini kaka. Kamalandwa, e ntete o nsoni ka uzita muntu o muntu nkaka ko. Muntu akwe ngeye, fwidi e nsoni. Ngeye zaya zite die ntete o nsoni. Ampangi zame, ikulukamba vo, si eto masasula. Nsaswele. Mpangi ame Leonardo Nzolu Vonda, kiambote kiaku. Emmanuel Manzambi, kiambote kiaku. Ko mpangi ame nkento kala ku France, yani ko nti kwani katuka, kazola kwa baka nkumbu ani. Kansi, e ngeye kuna Damba, kusetambi ko. Ngwana kungwana ku Damba. Ginge kuginge ngeye. Wena babe ntoto kuna Kibokolo. Mama Manzambi, kwe balikila dio tamba. Yoyo i nkumbu ne yani. Maître Djibril. Mukuna bani kengina, kiambote ku kanda diawu kulu. Kwa irmã Carla Kiese, kuna Luanda, kiambote kiaku. Yani diaka nkwa nwe, Luka Mambu. Kiambote ku kanda diawu kulu, ani kule mampasi. Petit champion, grand boxeur. Wana petit frère ya Sima. Lutoma sala, kiambote ku kanda diawu kulu, e ndioyo Toyo Ne Kongo. Ko kwele diaka. Kimanisi ko. Tomona nitu mpangi Mbombi. Nitu fwete moneka. Lutoma sala. Tchau, tchau.